Mati, irae. Au maksud nggomi ra bui. Eh, wala ja asam nggomi ke. Wala asa, wala asa. Eh, ta lao operasi fiko nggomi ke nanti wara piti. Irae, de kadi jara mpa mpori ka mana e. Mas ma kakai lao rombe mpori di ru'u mbe'e. Irae, de kadi ka mana. Lao waca kanari ori ma dia de. Irae, ti otakin mpori e. Wara to'i wa'u oi di mai reni, di waca kai rima ma kadi. Irae, de kadi wali jar. Irae. Caru pala osi waca pahu ndake, ngosi rombe mpori, irae. Segar, hoe. Irae, de pusing. Liro si ma kalana. Eli oi au cau coha ka. Tinggal jago wara maju ma londo-londo. Bisa jadi rau. Coba wa'u ku hanu ake. Rente ba cou beda ke. Ti penda lao nono maju ke. Ala tani wali ja. Subhanallah. Kena eku maju ni? Lako ede na, ina e maju. Hei! Kacei ku maju. Iya, santabe, iya, iya. Sare, dage. Malum oi ra he'e ina nggomi ni, ama nggomi re ni. Kacacaru weki iu. Nae. Tio kabingu na pahu. Ai. Kacei mu oi ra weha ta be ke. Nahu ra bor gaji ke 200 juta nde. Une. Wara saha na wali. Oi ke, lain oi ra wi'i nggomi, lain oi ra he'e ina nggomi. De nahu ra maki kai bor, mpoi piti nahu sa. De bakone ja sagayu e. Sato'i ta sae. Wati di tahu kaimu. Lia ta malum sato'i ni. Zaman ake ke tiara da nggali, mina ni waja ka wa'u nggali. Apalagi oi lelo. Pepes na ri ke. Na lao lalo ake tu derim pere. Ai, ngena ri fanga ma wa'u mu. Tiara mulai maju ma hanu pere. Bapa de weki. Caru si doho mai mai. Irae. Kacei mu ro'o haju mai hanu kai bo oi ke. Eh, bate bere ro wali ca. Nono ake wali ke. Sangka ku maju akande. Rahma! O Rahma! Irae ni, ede. Ndo ke mpori ne le'e ede ku. Kombi ngenge ka mau ana nahu doho. Irae Rahma! La huru ba dou e, tiwa wara sana ke ma nahu si ndou e. Mbeca mbaca ade tupu weki kandake na mpori ke ni. Irae Rumae. Rahma! Make asa ke tadi make tutang si mai rau. Ndo, tiwa wara poda na ndo, ya ambil sikap ni Ma. Irae Rumae. Rahma! One bagus sato'i. Sarai bune e, e lima ini de. Bune Ma. Ndo tiwa wara. Hai. Aka koe. Mai mai ta ake. Tiwa wara poda ndo, ti kamu nono ra rama mpori kena ne kana lao, irae Rumae. Eh, mu ringu ku nggomi e. Tiwara terigu. Nah, pati ku ake pede. Lain terigu, irae ede ndo ake tiwa wara poda. Kombi ne'e ku lao operasi fiko nggomi na tiwa wara piti si ana. Ne, nahu ku cici tahu de wa'u mu ede pede re. Tiwara musim cocoro, pana ai ke. Ya, si ita boleh turun ke. Bicara nggahi ne tenang. Nggahi nahu cici de wa'u mu na pe cocoro. Nggomi sawati da dikebumikan pada hari ini juga lao ese nggomi. Yo, yo, Ma, yo, Ma. Irae Rumae, tiwa wara poda si ndo ke. Aku ka kepa kalau uma-uma ede pede. Ndo ke tiwa wara poda si, nggahi ku cici nggahi cocoro, eda subhanallah Rumae. Ndo ke ti romo pu karena Allah, karena Allah ta sekali, sekali fiko ndo ke. Ngena na. Nahu. Au maksud nggomi ra bui. Eh, wala ja asam nggomi ke. Wala asa, wala asa. De, de. Au maksud nggomi. Eh, ina nggomi re wati tupa na, wati tupa na, na turu nggahi kai ku dou, lon haba para mai madam. Au nggomi maksud ra bui ma nahu, ha? Ede tiwara na ma bui nggomi. Tiwara. Ede temen ham tiba karu ke. Mai lao turu, turu ka rawi, mene lao bui ta mu nahu de papol ke, la huru betul. Eh, ringu ra ma da tupa, da tupa. Da tupa. Laki mana? Da tupa. Aina hina sala pa mbete jilbam. Tiwara to siwa bune nggomi ede ka ma mai turu bui rero, nami ma taru maru. Da tupa rero nggomi. Tua da tupa, tua to'a rero tete de. Pai da wara mema mai ne mbuda. Ya. Irae Rumae nahu ke. Pai ta ai ai. Ma ra bui ku nami mataru. Nggomi ro kemu teles. Ambe. Mala turu wi ku na naha ma ra bui na, lon haba para dula katolo. Na naha wa'a hore. Aina mu na. Nahu turu wi ka mu na, koe. Babau kami ako. Babau, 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 eh, babau. Au maksud nggomi bui ma nahu, ha? Eh, nggomi turu wi ka na, eh, bune ai re ede na ma bui nggomi? Lako. Tua da tupa. Na ede, subhanallah. Po ta ndumba ke uma nahu mai pala kandake na mori labo ko nahu ere. Da tupa sia ma mai kurang ajar ede pani mama da tupa-tupa ruku ra rawi la huru ba dou te. Irae. Ala ko doho e ma ndadi sasaran tu aka. Irae, astagfirullahaladzim. Ya, ando da tupa ba. Nahu pungita dou. De sia ka ma bui nahu kandendo. Oh. Ya subhanallah. Ngena na. Maimunah is back. Ternyata si Akar. Mati, mati, mati. Ngango nggomi ake. Eh, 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 nggomi ede, ngango. Asa ra ilu nggomi ede, nae, aduh, jami jalan aku. Au maksud nggomi ra bui mu nahu. Eh, lain ngango mena ke, wa'a sa fiko re. Nae, ede nana. Na tota huru ba dou bune ro'o parongge, kurang ajar ro nggomi. Da ntau dou ku. Nae, asam re. Midi wiwi sandede nganga ha kai ana. Ngango sandede nae ku. Ede urut asam aku ra bui mu nahu. Eh, nurut. De fiko, nae. Nggomi. Nanti jalan aku. Irae, irae, irae. Yo, Maimunah meninggal nih, Maimunah meninggal nih. Allah. Ntau mu asa re, aina bale asa sina di mori. Wara tetangga, nae Rumae. Nae, nae, nae. Astagfirullahaladzim. Waja mai pindah ku arake, na waja kai dou tetangga mu ngombe. Ta mpinga fiko nanga. Subhanallah. Woi, Maimunah nggak bisa lihat nih. Woi, mana dunia nih? Woi, batu tane, tilo eta re. Sebentar ya re, irae Rumae. Woi. Irae, subhanallah, ura si ma na'e. Irae, de ipi ja ra sia losa na ake Rumae. Ngamba lao doho. Irae, subhanallah. Irae, irae, cara sia mone la huru ba dou. Ra bui ku nami ma doho ese, nami cece nami ma kambani weki na sia. La tongge huru ba dou bune ro'o parongge ke. Irae Rumae. Ura si ma na'e Rumae. Irae Rumae. Ede, tiba-tiba lu tak jual lama. Terus lanjut lah. Teka lama deh. Au, ku mai tio pu ti ka na bau jau. De caru eli biola ita re. Aduh, mai. Laina biola, nae. Alamak, alamak, alamak. Laina pa biola bo bere, nahu ma nangi au ndou ma bo ure ma mai bui ndai re. Ro cici ku nahu de waja ko, pai ti wara dou. Pai ti ricu ambil sikap na, pai ti kalosa kandake ma jurus tu, wa'ura mate ke bahu. Wa'ura raka ba ita tu. Tua ura pala wala rai si di uma. Irae. Irae. Lanjut, lanjut, lama deh. Biola au si ni tumbu ni e. Guys. Iyo kan guys, biola Rumae, nahu ma rawa, nahu ma nangi de la subhanallah ana da tupa, ana durhaka, tongge huru ba dou, tongge pete-pete to ese ela mangi. Rumae, komputer ka weki ku nahu ke ni.